Isor ga anya abiu aya hoga al nadunga nulugulo hanyi ka. Hoga Isor ga gamchar nuluga sanggu nyurulo tue munyi ka. Silo danyu nyodiga aringle kia din diobere. Koi Isor ngulam gyo kido, hoga Bible dara be mu atu suam ngulam katam kido. Kujo, koi Isor ga gamle am pori tujo, huku ham tet tujo. Hoga huku ham nguluga loki chiri sanggu nyurulo sangnarina kaka tujo. Silo ga kodak gamgunga. Cho ga agar, Elias ni filo dase damudo, hoga Horeb alo nyoing angmudo ba ator mado. Kasing ga agar, Episi nyilungam reng pibu Kristo ga mangku ba rito hebe damra do. Darak tugung gamle agar, badum ramambu nyi tunglungam Jisu gyorek pane, he nyilo kam, sergo luka ipuk pan hebe mu ga gyona mam bulu japsi brila hangdung ne. Silo ga cho ga agar si, raja ga cho ga kitab luka napane. Nyigrigam gyobu Elias ga lelo silo ngulam gyotam game, jeme hoga gangring nyigrigam gyobu malangam mingrium pela, raja Ahab hoga rani Isabel ga ha lingter luka keyu dongpane. Lamta alo filo ga gumtenga hane, hoga dase lenyi gu muam hone. Huku ator luka loring 40 donyi alo angnam Horeb nyodi gyaba alo angchikune. Ado angyung angnam angyung dobe, sibe muam ator jine. Isor gube rikumla riji bunyi ataham, mu sakakumla rikum kido. Episi tunglungam Isor ge mangdum namam rito hebe darak Paul damra do. Buluam gyogame kechak bayar ha lingter hoga sikki nyangru bak namam kayu to. Hebe rio lingse am aku asak arumam aya mangpa mingsu to. Ha changam yanu bam to. Hoga aku asakam map mato. Rengpibu Kristo gulo koi Isor ga buluam map nam hebe kalam. Koi Isor ni riring rima haname nguya malangga au yachuk be anya abiwam apa name pa. Silo ga darak tugung gamle si, darak John gulu ke napane. Nyi malanga badum ramam japsi dongpane he nyi lokam Jisu gyogame mu sergo luka ipuk pane. Mu ahapo bolo be gyone. Meam pau bu Isor abu hi nyi aku kam me gulo goglak ma dede be nyi aku kam me doko hanak nyuram. Hoge donyi alo lotar lonyalo hukunyi ham me nyuru rukur mutari ne. Abu nyi hiye kam ka kama ham abdi me gulu ke habu roko he kapa. Harak be me atu su lelo gyotam game, sergo luka ipuk bu atenge me pa, suku atang sam dabu he sigam terku masunge. Narba chaka nyuru sang tarine, harak bing di bingtam game, gangda gube sanggu nyuru bu ateng jidiname, me ge atu su e ayak pa. Garnam pratna rengpi bu filo Jisu nga, sergo ga abu Isor gulu ke ipuk bu, sanggu nyuru ga atenge nopa. Na ga e ayak dara be, sanggu nyuru jitarine hebe no gyo ru pane. Darak Isor uyu gunam, Eucharist alo no dope pa. Hoge karak narak mudo be, no sakakum rikum tubeka.